Chridhe trom 's cha neònach. Naidheachd a' Sgadain. Uair a bha seo, chaidh an duine seo a-mach a dh'iasgach agus fhuair e sgadan. Bha bocaid de dh'uisge aig an duine is chuir e an sgadan a-staigh sa bhocaid. Bha an sgadan gu math beothail agus shnàmh e mun cuairt sa bhocaid agus thug an duine dhachaigh e. Nuair a ràinig an duine an taigh aige 's an sgadan còmhla ris, thog e an sgadan às a' bhocaid is choimhead e air. 'S e coltas de dh'iasg bhòidheach a th' ort, ars esan. Chùm e a-mach às an uisge e fad 5 mionaidean agus shuath e agus an uair sin chuir e air ais sa bhocaid e agus bha an sgadan gu math agus shnàmh e mun cuairt gu beothail. An ath là thug an duine an sgadan a-mach. Ciamar a tha thu an-diugh, a fhir bhig? dh'fhaighnich e 's e a' suathadh an sgadain. Chuir e air an ùrlar e airson 10 mionaidean. Chaidh an sgadan mun cuairt a' rùrachadh agus an uair sin thog an duine an sgadan agus chuir e air ais sa bhocaid e agus shnàmh e mun cuairt gu brìoghmhor. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' còrdadh riut a bhith còmhla rium, thuirt an duine. An ath là thug an duine an sgadan a-mach às a' bhocaid agus thog e gu h-àrd e agus shuath e. Am bu toil leat tighinn a-mach? dh'fhaighnich e. Chuir e an sgadan air an ùrlar agus chaidh an sgadan mun cuairt a' rùrachadh an t-seòmair airson 15 mionaidean. Nuair a bha e coltach gun robh an sgìths a' tighinn air an sgadan, thuirt an duine, sin gu leòr airson an-diugh, a fhir bhig. Thog e an sgadan, shuath e agus chuir e air ais sa bhocaid e. Shnàmh an sgadan mun cuairt gu h-àraidh. A h-uile là chùm an duine air a bhith a' leigeil an sgadain a dhol mun cuairt air an ùrlar gus mu dheireadh thall dh'fhanadh an sgadan beò gun a bhith san uisge idir. Shuidheadh an sgadan gu toilichte air uchd an duine fhad 's a bha e a' leughadh. Uair a bha seo, thuirt an duine, thèid sinn a-mach air chuairt, a sgadain bhig. Thug e an sgadan anns gach àite. Mar sin, dh'fhàs an sgadan agus an duine a bhith nan companaich, agus rinn e peata dhen sgadan. Ach uair a bha seo, bha iad a' coiseachd air an rathad. Thàinig iad gu seann drochaid aig an robh làithean na b' fheàrr. Bha feadhainn de na plancaichean air falbh. Thòisich iad cros na drochaide gu faiceallach. Ach cha robh an sgadan a' coimhead, agus sìos leis tro aon de na tuill a bha san drochaid. Thuit an sgadan sìos an abhainn agus chaidh a bhàthadh. O hì rì rì a bha o, o hì rì rì a bha o, hì rì ùs na h-òigh o, mo chridhe trom 's cha neònach, ged nach fhaigh sinn uile càch, bha tìodhnach ro slàn, tè na rì chaill i n-aire, 's gum b' fheàrr a stràna theagamh. O hì rì rì a bha o, o hì rì rì a bha o, hì rì ùs na h-òigh o, mo chridhe trom 's cha neònach. Nuair a chì sibh mi tighinn sa rathad, feuch an cuir sibh chumhachd sa cheàrn, gum bi teine againn gu bràth, far an deach mo leanabh. O hì rì rì a bha o, o hì rì rì a bha o, hì rì ùs na h-òigh o, mo chridhe trom 's cha neònach.